Аллагь жезин жияб намазат кусуго. Иншаллагь, тигасул гъалбулин шарких мола гьачим шарких чарчим ишан цашим мола. Гъази иншаллагь херцо динешул бецин чи. Шула мажусу бецин боре. Гьарас цо-цо хабар, гьарас цо-цо бецин боре. Мола Ахмед бецин кян бола хан. Халкъи марах бецин, гъади бецин, бецин инчан. Бу бецин вообще иншаллагь. Жин жин жаве цигасуго. Ильяс Миша, Макар Ильяс. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ويا أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагь субхӀанагьу ва тагӀала баракатун барсин бугин. Аллагь шумахъ рехсон мажлис, ягасул хӀакъ баракун крануна, дал дигайди, дебат рухӀун гьезин жинас насиблъиги. Гурушде жинул я сакъал Аллагьас къабул хӀурматиги. Мал хутӀарал Аллагьас баракат ккиги, хӀедиража хӀурмат мушкинан хушкери. Нилъер цӀанай гьаб мажлис букӀинчӀеб, нилъер васият ккелихъана. Аварагасул база бищун росу бугъа, гьалъ нилъер рекъон, иншаллагь, гьединлъи хӀажалъ Аллагьас сахлъун букӀараб. Ва нилъер вецци Шамил имам, къуддиса сирругьу, вецци ветуна, вецци хӀалтӀи кколев ветуна, гӀумру Аллагьас къабул гьабеги, гӀумру гьабеги ветуна. Цояз гьанесде гьенас бихьана, цоги куплеталда Шамил имамасул гъазабасцаги ва Арун ЯхӀясул гъазабасцигуни, къойил тадрис гьабиялъул хабазе мугӀрузул бисарзул сиярал чӀвазе. Нилъер Шамил имамасул гъазабасцазе хвала, цо квена гъазабас берщибелда, цебе тӀамахъ буго ахмадиги хӀад буго. Бихьенза цоязе. МагӀарул яхъ вацлъи, дасул вацлъан манлъере эш имамго шулашна, яхъ ватизиган. Ой, хадис квала хважинин, ой, хадис квадашли квала сул барадин, сул гъарабат барадан, чази каги. МугӀрузул бисарал сиялал чази. Ялру мугӀрузул бисар, мугӀрузул чахъал инсан угда. Яни сарзан мугӀрузул квадар картал угдан, якин кисин дугу дуял бажу, башу алдачну божно, жу чази бо. Жу минал. Бесинал, ахлакъул хӀамидатаз бесарал, Аллагьас бесарал сипат жив хӀалбураб.